Lasanble Nasyonal in demande ki kanpanny eleksyon i deroul dan lord ek lape, san provokasyon ki kapab kree latmosfer enstabilite dan pei. Tou manm ti siport sa mosyon ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti prezante Mardi. La ki eleksyon prezidansyel pe aprose komansman Desanm, Lasanble Nasyonal in eksprim son konsern lo fason ki kanpanny pour sa eleksyon pe deroule. Sa i rezon ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti dir i ti'n anmenn sa mosyon. I ti pe demann gouvernman ek tou parti politik pour fer zot kanpanny dan lord ek lape. Manmzel Marie-Antoinette Rose ti demann son bann koleg Lasanble pour osi deplor okenn lesey pour kree en latmosfer enstabilite dan pei. Nou pa pe montre ledwa lo personn, me en endividi ki ensilte en dirizan politik ouswa servi serten non ofansiv pour dekrir nou per fondater, se en endividi ki pe lev lakoler dan en pep e esey kree serten nivo enstabilite dan nou pei. En endividi ki servi tou kalite portre pour denigre en dirizan nou pei, se en endividi ki pe takin son prosen e fors li reakte dan en fason negativ. En endividi ki pas komanter provokativ an piblik, ouswa en endividi ki esey pas li pour en viktim olye adres vre konsern lepep, se en endividi ki pe esey kree senpati e an retour lev lakoler dan serten kan.